وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ یک واجہی ءَ جست کتا کہ منی مثلاً دست زخمی ایں، آئی ءَ آپ نقصان دا، ما آئی ءَ آپ جت کت نہ کناں، من چون دزنماز بگراں؟ جی، اللہ رب العالمین ءَ دین آسان کتا، دین ءِ تہا گرانی نے، اور ہر چیز ءِ راہ و رہبند مارا دین ءَ گوشتگ و سوج داتگاں۔ چونائی ءَ مردم بزاں کہ دزنماز گرگ نماز ءِ واسطہ ضروری و المی ایں کہ بغیر دزنماز ءَ نماز نہ بی۔ البتہ اگاں یک مردم ءِ دست یا لنککے یا پاد کجا کہ زخمے بر، آئی ءَ آپ نقصان داں، گڑا چون دزنماز بگی؟ مثلاً یک مردم ءِ راستیں دست ءَ یا لنکک یا جاگہے زخمے ٹپے بر، آ اولا ہما وڑا وتی دزنماز گرگا شروع بکن، مثلاً دستاں بشودی، گل گل بجنت، پونزا آپ مان بکن، دیما بشودی۔ پدا ہمے دست شودگ ءِ جاگہ کہ دست ءَ کجا کہ شودگ بی، آئی ءَ بشودی۔ ہما جاگہ کہ مثلاً زخم ایں، اگاں ڈاکٹر ہنچو پتاتا پلاسٹک ءِ تہا ایں، اگاں تو پلاسٹک ءِ سربرا آپ بر بریچے، آ زخم ءَ ہچ وڑیں نقصانے نہ رسی۔ گڑا ہمے پلاسٹک سرا آپ بر ریچ و آئی دزنماز بی، ہمے ترتیب ءَ دزنماز بگی۔ البتہ اگاں پلاسٹک ءِ سربرا آپ بر ریچگ ہم نقصان ایں، گڑا آ دگہ جاگہاں بشودی اور پلاسٹک ءِ سرا مسح بکن، ہمے وڑا وتی دزنماز ءَ پورا بکن، شی دزنماز بیت۔ البتہ اگاں آ ریش جند ڈنا ایں، پلاسٹک ءِ تہا نہ ایں، شودگ ہم نہ بی، مسح کنگ ہم نہ بی، گڑا اے حالت ءَ مردم ہما جاگہ کہ شودگ با آہاں بشودی، اے ریش ءِ سرا مسح ہم مکن، پرچا کہ مسحی ہوں نقصان ایں اور شودگی ہم نقصان ایں۔ ادا گڑا علماء ہمے گوشاں کہ مردم وتی دزنماز ءَ ہما ترتیب مطابق ءَ بگی، اے جپتاں کہ سر بی، اے مثلاً جسم ءِ اعضایا کہ آپ جنگ ہم نقصان ایں اور مسح کنگ ہم نقصان ایں۔ ہمے ٹپا بلی، آ دگہ اعضایاں بشودی، وتی دزنماز ءَ پورا بکن، مکمل بکن۔ دزنماز ءِ پورا کنگا چہ بعد پدا دوبارہ تیمم ہم بکن، پرچا کہ آ چی چیز ءَ عاجز ءَ کہ وتی دزنماز گرگ ءِ ہما درستیں اعضا کہ شودگی آں ہم بشودی۔ اول آئی واسطہ ضروری و المی کہ دزنماز بگی، صرف ہما جاگہ ءَ بلی کہ مثلاً نہ ششتی ہم نہ کن اور آئی سرا مسح کت ہم نہ کن۔ اگر آئی ششت کو توری بلی، پلاسٹکے بستہ، پلاسٹک سرا ایں یا مسحی کت کو آئی سرا، آئی دزنماز ہمے وڑا بگیت و پورا بکن، بلے اگاں مسحی ہم کت نہ کو، ششتی ہم نہ کو، گڑا ہمے وڑا آ جاگہ ءَ بلی اور بچتگیں اعضایاں درستاں بشودی، وقتے کہ دزنماز ءَ ختم کن، پدا تیمم بکنت۔ و ہمے وڑا بازیں واجہے جست کن کہ مردم تیمم چون بکن؟ تیمم اولا و انسان ءَ تیمم ءِ نیت بہ بی، پدا وتی دوئیں دستاں بسم اللہ بکنت و زمین ءَ بجن، پدا اگاں آہاں چنڈی یا ہپ اش کن یا نہ چنڈیت، پیسرا وتی دیما مسح بکن، پدا دوئیں دستانی دل ءُ پنجہ ءَ کمکے مسح بکن، بس ختم ہمشیں۔ یعنی تیمم بس مردم وتی دوئیں دستاں یک برے زمین ءَ بجن، وتی دیما مسح بکن، پدا وتی دستانی پنجہ ءَ۔